Dalihan na tolu, i ma pondasi parngoluon ni paradaton ni halak Batak. Boasa didok pondasi? Molo dalihan memang pondasi ni di na laho manean pangalompaan. Tolu do dalihan on. Jala kokoh do ibana. Molo di adat Batak, dalihan na tolu i i ma tolu unsur. Dongan tubu, hulahula, dohot boru. Jala ingkon manat do na mardongan tubu. Jala somba do marhulahula, dohot elek marboru. Boasa ingkon songon i filosofi ni dalihan na tolu? Molo didokkon manat, artina sude pihak na di bagasan na mardongan tubu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Setara do. Kesetaraan i do na boi mambahen asa boi dos na mardongan tubu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna na marhahamaranggi do gabe, ala tangkas dibereng marsipaolooloan. Na paduahon somba marhulahula. Boasa didokkon somba marhulahula? Ala hulahula do parhitean ni tangiang dohot pasupasu. Adong do istilah sambola langit pasupasu ni hulahula. Songon mandangurhon batu tu dolok do molo mangurupi hulahula, molo mambahen na uli na denggan tu hulahula. Jala dihatindangkon halak Batak do i, molo somba marhulahula, dapotan angka pasupasu ma angka pinomparna. Tarpasupasu ma jolma na somba marhulahula. I do dihatindangkon ompunta sijolojolo tubu sahat tu tingki on. Dung i muse na terakhir sebagai pengikat, elek marboru. Sian boru do dapotan angka gogo, sian boru do dapotan angka pangurupion, sian boru do na olo manghobasi ulaon ni hulahulana. Alani i, ingkon elekonta do borunta, ingkon manat hita na mardongan tubu, jala ingkon somba hita marhulahula. Asa boi hita mardame sonang. Jala ingot ma, ndang di sude ulaon ho amang gabe hulahula, ndang di sude ulaon ho amang gabe dongan tubu, ndang di sude ulaon ho gabe boru. Marganti soring do i. Lapatanna disi, molo hea do ho boru, habengeton ma. Molo hea do ho hulahula, ba unang marlomolomo. Molo hea ho na mardongan tubu, manat ma. I do poda dohot tona ni ompunta sijolojolo tubu. Asa mardame sonang hita na mardongan tubu, na marhula marboru, laho mandalanhon ngolu siap ari. Horas ma.